арадаьхна де. И суна тахана санна дагадогӀуш ду. ТӀаккха тха нана Ӏуьйре араялар ду хьуна, етт, бейнаш оза алий. Со цуьнца, цунна хӀетта мийра тоха, дӀасагӀо дан алий, со аравалар цуьнан. Иштта ду хьуна, и машинаш юхта, тхо ши хабар дийзина, шура аш чу догӀна, Далла ахсахьт дале, гӀовгӀа яьлла ду хьуна, машин иккха керта. ТӀаккха эс тӀера охьаийна, уьш гӀазкхий бацара уьш, я казахаш бара хаац суна, я киргизаш бара хаац суна. В общем, гӀазкхий бацара уьш. И йоккха машин тоьхна дийвирна, тха керте, гӀовгӀа яьлла. Эс тӀера охьаийна тӀаккха и гӀирзой. Эс хӀоранна ком чу боьлхуш, гӀайбанаш дӀасакхуьйсуш, юргӀанаш дӀасакхуьйсуш, хӀумаш цхьа деши хӀумаш лоьхур яра цара ду хьуна. Цара и тӀекӀел ехьан цара ду хьуна. А божарий цхьаллиг цхьа боьрша стаг цӀахь хила а вацар цара, иза буьйсанна кхо сахьт долчу хана баьхкина, лахьийна старшее поколение, бигна, тхуна гена йоцуш маьждиг дара. Тхан виъ девешарий, тхан да, тхан деда, беа зударий, бераш ду, иза керта дисна а дар, йоккха керта яра иза. ТӀаккха тхайна тӀаьхьа динарг тхуна сона хьа. И цхьа хӀума схьа ца оьцуш, тха дена, эццара зударий, бераш, эс кхийсина, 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 эс Студебекера тӀе а дагӀийтина. Цхьа хӀума схьа ца оьцуш, ялта, цхьа хӀума ца. Тхо эццара кертара арадехьа. ЖӀала дар тхан. Хьаржа алура оцунах. И жӀала нийса кхузза Студебекера тӀе иккхира ду хьуна. Тхо чу дӀадахараш. Ахарта а цо кхоза йолу тахта вахна иза. ТӀаккха юха арадаьхна тхо, арадаьхна тхо и маьждигехь. Адам ду эццахь, маьхьарий хьоькху, тӀедоьлхуш ло ду, догӀа ду, маьхьарий хьоькху, бейнаш маьхьарий хьоькху, жӀаьлеш лета. Адамийн гӀари ю эцу маьждигехь. Гулдина дукха адам ду эцу маьждигехь. ДӀахӀиттийна, хӀетахь дуьххьара гина суна и пулемёташ, Дегтярёваш, тӀехула тарелкаш долуш, шина кога тӀехь иштта дӀахӀиттийна, тӀехь тарелка а долуш. ТӀаккха арахийцина цара и нах эцу чуьра. ГӀовгӀа, арахецна и нах. ВаллахӀи биллахӀи, тахана санна гуш ю суна. Божарий тӀехь. Юха хӀиттина лаьтташ яра и машинаш. Эс товарнех тӀе, бейнаш кечйина товарнех тӀе лестница бина, эс чу дена тхо. Эс чохь дена дерах, валлахӀи биллахӀи боху, дукха охьаха меттиг ма яцара, эс чохь адам чу тарина. Цхьаллиг ца йина, цхьа а условие яцара, ши нараш яра йина, вагон 12 метр еха ма яй иза. ТӀаккха том конце, хӀо а вара иза, а хӀо нарашна яра цара, иццо кхин некъе йоцуш, цомгушниг чу вала. ТӀаккха и арахула тӀедогӀуш, уьш эчиг яра, уьш дӀакъовлуш яра арахула. Арахула кхин сплошной эчиг хилла, кхин цхьа гӀаччак дара, иза дӀакъовлуш дара. Чохь бурко ю эцу чохь, ма дан волахь, вера безна делахь, ма доккха хӀума ду хӀара. Иза вай мича туьйсу, гӀовгӀа вахана туьлху адам, чохь хьоькху маьхьарий. ТӀаккха хьаштагӀ вообще яцара чохь. Иза нах дуьхьал, цхьа хӀума дина, цхьа сонехь, цхьа Ӏуьрг даьккхина, Ӏуьргаш даьхна, иштта цхьа дуьхьал хӀума а дина, цхьа хӀума дира чохь. Ва са боху, адские условия ма яра чохь вообще, суна ца хаьа чохь адам муха Ӏийна, хӀинца майн воображение. Хезар суна эца дохана. Зудабераш эхь хеташ дохана шайна, и подъезд ма эхь хеташ дохана. Ахкаргаш лелна бохуш хезар суна, ахкаргаш лелна белла зудабераш ду бохуш. ТӀаккха, кроме того, ду хьуна, цхьа буржуйка хӀоттийнера, шпалаш яц, смолёные шпалаш, хьожа йогӀуш, креолин ду, иза чохь мачеттин йолу шпалаш. Уьш дагархьама ца хьале, ши-кхо шпала чу яккхар, дӀасабар. Оцунна хьожанах чохь са ца долуш, цӀару цӀе юьхьнаш йолуш дуй, оцунна хьожанах чохь са ца долуш. Дера, тхуна луш цхьаьллиг цхьа хӀума яцара, тахана долчу денна бакъ ма ду иза, цхьа чорпа яра, хьакхин, тӀехь чоьш долуш чу жижигаш кхийсина дуй, уьш, ой, хьакха юур яра нахана, уьш цхьаболчара дӀакхуьйсуш яра, вуьйш Ӏеттош, юуш Ӏеттош, ялх дийнахь тӀе вон дакъа, дӀадигий тхо иштта и дакъош охьакхуьйсуш. Дуй вай, хьаш дац, ну, и мезий дуй, кӀайн коч йолчохь, тем более, суна эцу мезий дина, цхьаллиг цхьа меза гина бацара суна, ша бе миз бар далирш. Массо адамна тӀехь. Суна тӀехь, иштта охьахьоькхуш, и мезий дар кхеца. Оцул меза гина бацара суна, цхьа и мезий гина дацара суна. Я дос. Цхьа воккха стаг вар ду хьуна, тӀехь шуьйра кӀайн плащ йолуш, поезд дӀа ма йолийна, тӀаьхьа. ЦӀа дицлуш дац суна иза. Ва хьенех бохуш, мохь беттара цо, хьажаш ма дай хьуна, дӀайолуш ю. Вагон дӀайолуш ю, вала, вала, вала бохуш. Вукхун хаз ма ца хаз, вокъ даг вар къайна, со сан гӀалта ма бабри. ТӀаккха тхуна гуш ду, позиот лоп, тхуна дакарчен лец ца висе. Тода да, ишт тӀаккха, адам дала доладели тӀаккха. 13 дийнахь дигира тхо, и 13 дийнахь, цхьа хӀинца сан пичча ма вала, суна гӀайр дара, иза цхьа 30, тхан вагон чохь 35 веллехь, оццул дакъа ара кхоьссина, ара муха кхуьйсуш ду, 15 метр сацора эшелон, и дакъанаш охьадан, тӀаккха арахь догӀун, цхьаллиг цхьа лопата ма яц, цхьаллиг кирка ма яц, арахь ло далахь, ло долчу меттехь суна, сан гина, со хьоьжуш гина со ара, и ло ала дакъа охьа кхоссий, ло тӀе. Дар иштта дара, песок йолчохь дӀасаяккхий, куьйгаш дӀасадаккхий, цхьа бахьана дора. 13 дийнахь дӀакхаьчна тхо Джалал-Абаде. Элдит, даржийна лакха адамаш юкъа догӀун. Цхьа яккхий ваӀаш йолуш догӀун, адам дууш долу адамаш ду далош догӀун, дӀалачкъалуш, дӀалачкъалуш бохуш. Цхьаллиг цхьа адам дац, обслуживающий персонал воцу тхуна. Цуьнан охьадиссина вагонаш, вагонашна охьадиссина тхо паргӀат дуьйлучу хенахь. Иштта хьуна, иштта дара цӀенош догӀун. Цхьамма иштта кор доьллуш, ара хьоьжуш, догӀун, занавес дӀайоккхуш. Йо, аса желба дера тхо тӀе а йоху. Цхьамма, цхьа яккхий Ӏуьргаш йолуш, варда, эс варден тӀе а доьттина, тхан семья ша егге, иштта бегге хӀоруш дина. 8 километр цхьана село дӀадигина, аса колхоз яра. Йо, эс дала а дина, цхьаллиг цхьа подкид качиз местаг яц, цхьа йоккха конюшня яра, чохь цхьаллиг цхьа кор доцуш, цхьа неӀ йоцуш. Говраш кхаьбна бара, егга пхьаьжаш долуш яра кхечу. Цу чохь Ӏийна тхо шина шарахь. Эс чохь тхан егга семья, тхан да цхьаъ колхозе лелаш вара, колхозе лелаш цара цхьа яа хӀума лора. Сискал йиллахь халар да, цхьа ши тоьш санна хӀума йора цунна. Яхь, тхуна еш чорпа яра. Ткъа 45-й годехь тхуна мацалла хӀоьттира. Мацалла хӀоьттина бохург дан а дац, мацалла хала хӀума дац, цхьаъ валар доцург. Цхьаболчарна моьтту и мацалла иштта. ХӀара гай хӀоккху кхаччалц йижа йохьа, яьрш, нийташ оха ца юуш, хӀетахь хӀума яа яцара, тхан кара йиъниг. ХӀунда аьлча забитна ду желудок, а меца вара хьо. Аша схьаяхка гайша хила тхан, хӀара гӀипӀелаш санна тӀехь пхенаш долуш ду. Цхьаллиг цхьа нохчи зуда, ле нохчи стаг сагӀа доьхуш ца гина суна. Масаро шен мухӀар дерг, хӀоз берг, дашо ерг, хӀокху лепешках догӀун дӀалуш. Иза цкъа кхалла хилчхьана, буьртигаш эццу кхуьйсуш. Ну, иштта цхьа кийла хӀума яхара кхо, Ӏуьрриза ца дахьаш, вачанахь. Узбекаш цхьа тӀехьий шед мешош, шайн говраш тӀехь тӀехбовле тхуна. И ахьа лахьийна хӀума ю, охьа ца йоьттуш хьуна тӀаьхьара ца бовлуш. Шед тоьхна, крест-накрест шед тоьхна ласун, и коч, кӀайн коч яц, и хада деш, хада деш. ЦӀий а гуш дала, лакъа шина а вар, эца а. И хьа волуш, волуш вал. Айса хьал собар дела, сезин а. Десун. Йо, дуй бин панас. Валлай била вур вацун, кхин ма кенш лахва. Ну, а муар. Лачкъа ю ватарса, дом дацарс, мисал ю чӀо. Хене буйне, а уьш цӀенош мисал белинаца. А дом. Жугти бар тхо долчу балийна да. Жугти бац уьш. Ишт вовше куьйгаш лаций, шишша цхьана хилар уьш. Дела, хӀара хӀун леладо те догӀун? Вовше куьйгаш лаций, хӀуллакхаш, цкъа цхьа жуьгти ца вайша, ша-ша вуьтуш. Иш лаьна цхьаъ охьавоьжуш вукхун гӀо дархьама лелаш уьш. Со Ӏуьйранна ишколе воьдуш, пхи-ялх дакъа хилар аса некъа охьадоьжна, делла, мацалла йолчарна. Цо гагой царна цхьа варда, варда яхьайтой. Декъаш эс ворден тӀе кхуьйсий, сенгар шош мет бар тхо йош лам, лам бар тхо юха. Эс чу кхуьйсуш. Ишт и халхан яр из чӀогӀо, дийсан вер ват сун хало. Сун, например, эцла качан сун жимил гряз. Йода 49-й год, тхана нели, кот шо бер хан йоч. 23 февраля 44 года арадаьхна. Сун, например, дицлур дац и, со вела дӀаваллалц. Хица ца дистан, хица дицлур дац и. ЦӀа баьхнех нис ах пила баш душ бегги беллеца. Эца, ас, например, нис, ас эрдушин вардак тадолна сеца. Киги дакай. Та ижри эца без, вижри эца безна. Муха дицлур ду. Суна-м дицлур дац.